ہندکو افسانہ، چٹی دیہاڑی دا سچ۔ سنی سنائی دیاں انھے واہ معلومات اس کول ہئیاں، پر اوہ انہاں اکھیاں دیکھیا آکھدا آیا۔ خواباں وچ وی اوہ انہاں جہاناں وچ اڈدا آیا، جیہڑے اس دے ارے پرے رہنے والیاں ہلے تک نہیں دیکھے۔ اج بہوں وڈا ظلم ہویا آیا۔ اس توں وی وڈا ظلم جدوں اس لیپ ٹاپ تے کجھ مذہباں دے بارے وچ سن کے مولوی صاحب نال متھا ٹیک گھدا آیا، فر معافی شافی منگ کے اوکھی طرح جان بچانے واسطے ہک مدا مسیتی وچ بہہ کے استغفار کردا رہیا آیا۔ اج تے ایہہ جیہا ظلم ہویا آیا کہ نہ پچھو۔ اج اس ارے پرے دیکھ کے نفرت نال اسمانے در تھکیا تے اتے جلدے تھکے آں زمین دی کشش موڑ کے اس دے منہیں تے مار چھوڑیا آیا۔ اس منہ صاف کیتا تے حیران ہو کے زمی آں دیکھیا، اِساں کے تکلیف اے؟ اس کیوں میرا منہ گندا کیتا اے؟ ایہہ زمی وی کدھرے اسمانے نال تے نہیں ملی دی؟ اس زمی تے ہولیوں ہولیوں پیر رکھنیوں آپے کولوں پچھیا۔ مڑ کے گھر آیا تے مٹی نال تھپے دے پیر دھونیوں ڈرے نال بہوں ہی پولیوں پولیوں مٹی پیراں توں لاہندا رہیا۔ اوہ صرف زمی کولوں نہیں ڈریا آیا، اوہ ڈرپوک کمی کمین مٹی دے ذرے ذرے کولوں ڈر گیا آیا۔ اُساں ہر ذرہ پگ بدھی دی، مونڈھے تے چٹی چادر رکھی دی سہی ہوندا آیا۔ پہلے تے اسمانے دے خوفے نال اکڑ کے ٹردا آیا، ہن تے پیر وی اینجو رکھنے آں لگ گلتا آیا کہ دوروں دیکھو تے لگدا آیا جنجو کوئی چور پیا لپا لپا ہو کے ٹردا ہووے۔ اوہ سدھا لیپ ٹاپ والے سنگیے کول پہنچیا تے اس دے کنے وچ پچھیا، "تدھے ہی دسیا آیا نا کہ زمی اتاں جلدیاں چیزاں آپنے در چھکدی اے؟" سنگیے ہاں وچ سر ہلایا تے کمی کمین ڈردا ڈردا گھرے در ٹر پیا۔ پہلے اُساں لگدا آیا کہ زمی تے اسمان الگ الگ ہوندین، ہک اعلیٰ تے دوئی ادنیٰ نسل دی اے۔ اوہ سمجھدا آیا کہ انہاں دوہاں وچ سخت نفرت ہوسی، جنجو کمی کمیناں تے اچی ذاتاں والیاں وچ ہوندی اے۔ اوہ ہک ہالی آیا تے آپنے کرتھے کولوں بہوں تنگ آیا۔ اوہ، اس دی تریمت تے اس دے جندک کڑیاں جو کجھ دھپاں کارے وچ مائی زمین دے سینے وچوں کڈھدے آئے، اوہ کرتھ چا کھڑدا آیا۔ تاں ہی تے اوہ پگاں والیاں توں بہوں خار کھاندا آیا۔ اج تے اوہ اتنا ڈر گیا آیا کہ اس کولوں پورا پیر زمی تے نہیں پا ہوندا آیا۔ زمی اسمانے نال ملی دی اے؟ ایہہ سوال کسے ان ڈٹھی جڑاں نالوں اس دے دماغے دے ہلے وچ پھس گیا آیا۔ ہالیے دا تعلق دھرتی نال بہوں گھاٹا ہوندا ہے۔ اس اتنی وڈی دنیا وچ ہک مائی زمین ہے جیہڑی اس دی ہر گل مندی ہے۔ اس دے آخنے تے آپنے اندروں کنک مکئی اینجو تلی تے رکھ چھوڑدی ہے جنجو اس دی سکی ماں ہووے۔ تاں ہی تے اوہ ساری عمر اسی ماؤ دے سینے نال چمٹ کے سیندا رہیا آیا۔ منجی تے اُساں نیندر ہی نہیں آندی۔ اوہ لوکاں نالوں زمی آں ماں آکھدا ہی نہیں آیا، سمجھدا وی آیا۔ اوہ سوچیا، ایہہ ماں وی اسمانے نال مل گئی ہے۔ ماؤ اس دا منہ اج اسی دے تھکے نال بھر سٹیا ہے، جیہڑا اس دا خیال ہے کہ اسمانے دے تھنے تے لگسی تے اس دا دل ٹھنڈا ہوسی۔ اج اُساں زمی تے شک ہو گیا ہے۔ زمی اسمانے دے چند تارے دیکھ کے اسمانے نال مل گئی ہے۔ ماں اچیاں شملیاں والیاں نال۔ اُساں خیال آیا، زمی وی کدھرے اسمانے دے گھر جل کے کم تے نہیں کردی؟ جنجو بدرے دی بے بے اچے شملے والیاں نال مل گئی آئی، انہاں دے گھرے وچ کم جے کردی آئی۔ جدوں پیو دے مرنے توں 5 سال بعد ڈھڈ کڈھ گھدا آیا اس تے بدرے آں ماں مارنی پے گئی آئی۔ حالانکہ ادوں بدرا ہک ہی گل کردا ہوندا آیا کہ میری بہوں وڈی ہونس ہے کہ ماؤ آں حج کروا گھناں۔ ایہہ زمی وی اسمانے نال ملی دی ہے۔ اس سوچیا کہ لیپ ٹاپ تے جدوں اس یورپ دی صنعتی انقلاب دا سنیا آیا تے او کنجو منے موچیے آں تے صادقے لوہارے آں سمجھاندا رہیا آیا کہ اس کمے آں بدھاؤ تے فیکٹریاں والے پاسے سوچنا شروع کرو۔ انہاں اس دی گلاں دی سمجھ نہیں آئی ہئی، پر ایہہ آپ ڈوگیاں وچ کم کر کے تھکدا آ تے بنے تے بہہ کے اس زمیں تے بڑیاں بڑیاں صنعتاں دے خواب دیکھدا آ۔ اس سوچیا، او کیوں خواب دیکھدا آ اس زمیں واسطے جیہڑی اسمانے نال ملی دی ہے؟ جنجو بدرا اجے دا سوچدا آیا تے ماں پگاں والیاں نال مل گئی ہئی۔ او جھلا جنا ہلے زرعی دور توں وی نہیں نکلیا آیا تے انڈسٹریل دور دے خواب سائبر ایج دی معلومات دی روشنی وچ دیکھدا آیا۔ لیپ ٹاپ والے اللہ دے بندے اساں ہک پورے ایج دی دلانگ لوا سٹی ہئی۔ اپنی زمیں جوگا وی نہیں چھوڑیا آیا۔ او دلے ہی دلے وچ آپے آں پچھدا آیا، میں زمیں آں کیوں اپنا سمجھدا رہیا؟ اچیاں کلیاں والے پہلے منجیاں تے بہندے آئے، پھر میرے اکھیاں دے سامنے ترقی کر کے نرم نرم صوفیاں تے بہنے آں لگ کھلتے۔ میں کل وی زمیں تے بہنا آیا تے اج وی۔ میں زمیں تے بہہ کے سوچنا آیا کہ ایہہ میری اے، میں ایہہ کدے کیوں نہیں سوچیا کہ اس زمیں دے کاغذ انہاں ہی حرامیاں دے ناواں تے ہوندے نیں؟ اس آپے آں پچھیا کہ او کیوں ساری عمر زمیں تے سیندا رہیا؟ او جھلا نکیوں توں ایجیاں ہی پٹھیاں سدھیاں حرکتاں کردا آیا۔ ایہہ اس ویلے دی گل اے جدوں ہلے ٹی وی گراواں وچ عام نہیں ہویا آیا۔ ہک واری اساں ناڑیاں کولوں پکڑ کے بہوں کٹیا آیا نیں۔ اس تے الزام ایہہ آ کہ ایہہ بے غیرت چھپ چھپ کے نہانے والیاں دیکھدا ہے۔ جدوں مارنیوں مارنیوں اساں پچھیا گیا کہ توں کیوں لوکاں دیکھنا ہے بے شرما؟ تے اس رونیوں رونیوں آکھیا آ کہ میں دیکھنا آں کہ انہاں اچڑی پگڑیاں والیاں چٹ کاپڑوآں نال بکھرا کے لگے دا ہے کہ اللہ انہاں اتنا کجھ دتے دا ہے تے اساں کول کجھ وی نہیں۔ مارنے والے اس دی سادگی تے ہس ہس کے دوہرے ہو گئے۔ اچی ذاتاں والیاں سختی نال سمجھانے دی جائی اساں مذاق دا نشانہ بنا کے سزا دتی گئی۔ ایہہ وی سزا دا ہک سوہنا تے ستھرا طریقہ ہوندا ہے، جساں سمجھنے واسطے کوئی عمرانیات دا ماہر ہونا ضروری نہیں۔ ایہہ سزا نسلاں نال مذاق بن کے ٹردی ہے تے اگلیاں کئی نسلاں سدھیاں تیر ہو جلدیاں۔ کوئی ایہہ نہیں سوچدا کہ اس ایہہ حرکت کیتی کیوں ہے۔ پر اج تے او زمیں کولوں ڈر گیا آیا۔ انہاں نکیاں ذاتیاں والیاں دا ساریاں توں وڈا مسئلہ ایہی ہوندا ہے کہ او صرف ڈردے نہیں، بلکہ بہت زیادہ ڈر جلدے۔ انجو کمبدین، ایجیاں ایجیاں حرکتاں کردین کہ باقی کمی کمیناں سمجھانے دی لوڑ ہی نہیں پیندی۔ کمی کمین جے سینہ تان کے کھل جلن تے انہاں دی ذات نہ بدل جلے۔ اس دی عادت ہئی کجھ وی ہو جلے، کیجیہا خیال ذہن وچ آوے، او سدھا دوڑدا دوڑدا اسی کول جلدا آیا جس کول دنیا جہان دی معلومات والی مشین ہوندی ہے۔ اس دے ہر سوالے یا مسئلے دا حل او تھیلا کھول کے لیپ ٹاپ وچوں کڈھ آندا آیا۔ تصویراں تے ویڈیوز، لکھت۔ ہن کمی کمین پڑھے دا تے اے نہیں، او لیپ ٹاپ والا اساں پڑھ پڑھ کے سناندا جلے، پر اپنی رائے کوئی نہ دیوے۔ بس اساں اسی دی زباناں وچ سمجھا چھوڑدا ہے۔ کمی کمین اتھوں اٹھ کے کسی بنے تے بہہ کے آپ ہی سوچدا رہوے، پھر بڑی دیانتداری نال فیصلہ کر کے اپنی رائے بنا گھنے۔ جدوں او سوچ سوچ کے تھک جلدا آیا تے پھر مڑ کے لیپ ٹاپ کھلوا کے ایجیاں فلماں دیکھدا آیا جنہاں دیکھ کے پوہے ماہیں وچ وی پرسے چھٹ جلدا ہے۔ پرسے اس دے ذہن آں انجو دھو چھوڑدا آیا کہ اس دی ساری پریشانی تے تھکے مک جلدی ہے۔ اج وی او گیا، جدوں گھر مڑیا تے پرسے بگنے نال اس دا ڈر کجھ گھٹ گیا آیا، پر ہکلا ہونے دا دکھ آیا کہ بدھدا ہی جلدا آیا۔ زمیں کے، بوٹے تے پکھیرو وی ہن اس دے نہیں رہے۔ اس راتی ویلے اک پرانی منجی کڈھ کے چھنڈی تے اس تے لیٹ گیا۔ جان پاسے پرتدا رہیا۔ منجی دی چر چر چیکاں بن کے کناں دے پردے پھاڑدی رہی۔ چڑاں اس دا خون نچوڑدیاں رہیاں۔ او ساری رات تنگ رہیا، پر ایہی سوچدا رہیا کہ منجی جیجی وی ہے، کم از کم پگاں والیاں دے ناں تے نہیں۔